Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua liliu mai tuai e tau pulotu mai he National Geographic mo e Ocean 5, ke fakakite ai e taha ata kifaga mo e tau kumikumiaga ne kua taute ke he tau kua mole, fakataha ai foki mo e hokotaki ke he tuaga he tau koloa ke he tofia ha Niue. Kua gahua fakalataha ai e faahi gahua fonua mo e taha matakau he motu ke liu atihake e matagahua fafao talo ke fakafano ai ke he vakatoga. Lali e faahi malolō hila ke fakamaumau falu tau lekua ke he tau kave hila i Alofi. Kua liliu mai tuai e taha matakau he National Geographic mo e Ocean 5, mo e falu a tau fakakiteaga mai he tau kumikumiaga ne kua taute ki Niue mo e matakavi ko Pivalisi he tau e kua mole. Ko e mahina ha Sepetema he tau kua mole ne hohoko mai e matakau nei mo e ha lautolu a matakau gahua, ha i ai foki e taha vakatoga ne kua maeke ke ta atu a lautolu ke o viko i Niue, mo e hohoko atu foki ki Pivalisi ke taute e tau kumikumiaga ke he tau vala tahi he motu ke lagomatai ai foki e tau fakatokaaga mo e tau fifiliaga he fakatufono. Ko e onoonoaga ke kitia ko e fēfē e tuaga he tau koloa ke he tofia Niue ke fakatatai atu ai ki Pivalisi. Ne kau fakataha ai e tau saienitisi, pihia foki mo e taha matakau poki ata, mo e falu a tau hukui foki mai ha tautolu a motu mo e faahi futi ika, ke o atu fakalataha e fenoga nei, maeke a lautolu ke tapaki e tau ata mo e taute po ke talaga ai e taha ata kifaga ke fakamaama e mahuiga he tau gahua nei ma e motu. Taha vala he fenoga nei ne kua liliu mai tuai ke fakakite fakamua e kifaga i Niue, to fai onoonoaga fakalaulahi atu foki. Ko Dan Myers, ko ia ne kua fakaohooho e matakau National Geographic ke kau fakalataha ke he matagahua, ke maeke ke fakapuloa ai e mahuiga he tau atu motu ikiiki tuga Niue, mo e tau levekiaga ke he tau vala tahi ke iloa laulahi he tau tagata ne fa mahani ke kitekite ke he ha lautolu a tau fakaholoaga. Ne fakamaama mai foki e taha pulotu ko Jess Cramp, hukui e ia e matakau ne fakatupe e matagahua nei. Ka e ha ha i ai foki e taha vala ne kua lagomatai a ia ke he tau kumikumiaga ke he tau manu, ko e tau magō. Kua ofo a lautolu he loga lahi e tau magō i Pivalisi, ko e fakakiteaga he talahau mai e ia kua tū mitaki e matakavi nei, ha kua nākai loga lahi e tau vakatoga futi ika po ke tau tagata ne kua hoko atu ai ke he tau vala tahi ia. Ko e pulotu ko Alan Friedlander, ko ia takitaki lahi ke he faahi kumikumi he tau saienitisi ke fakamaama, ko e ha ne kua kitia e kehekehe he tau koloa ne moua ai ke he tau vala tahi he motu, he mole ai foki e tau afā, mo e kua lali agaia ni he talahau e ia e tau feo ke tutupu, ko e tau nonofoaga nei he tau manu tahi. Ko e tau talahauaga nākai loga lahi e ika ke he tau vala tahi a Niue ke fakatatai atu ki a Pivalisi, ha ko e matakavi ia nākai loga lahi e tau tagata ke fakatatai mai ki Niue. Maeke he tau tagata ke moua e tau fakalaulahiaga, kaeke kua o atu ai ke kitekite ai e kifaga nei, ne kua fita ni he fakakite ai ki Matavai ke he pouli ne pō, amanaki foki ke ta atu ai ki Hakupu ke he afiafi a pogipogi, mo e fakakite ai ke he Millennium he afiafi Aho Tuloto. Ha i ai foki e tau fakatokaaga ke maeke ai ke kitia ai foki he tau fanau aoga. Ko e taha vala hanei he tau matagahua lalahi ne kua foaki mo e lagomatai he tau hokotaki nei e tau fifiliaga he fakatufono ke he tau magaaho i mua, ko e fakagahua fēfē falu tau matafakatufono, po ke tau puipuiaga ma e tau vala tahi he motu. Kua liu tuai e faahi gahua ke lagomatai atu ke he matagahua fafao talo he teitei 10 e tau he oti ai e matagahua nei ke fakafano e tau talo ki Niu Silani. Kua gahua fakalataha ai e faahi gahua mo e taha pisinisi ko e Shop Export ke fakaohooho e tau tagata gahua fonua he motu ke fafao e tau talo uta fakaprivate ke he vakatoga Liloa ne kua hoko mai ke he faahi tapu nei. Ne talahau mai he taha he tau tagata lagomatai ko Opo Sekia, tumau agaia e utaaga he tau talo ke he vakalele, mo e malikiti hake foki e manako he tau tagata i Niu Silani ke he talo ha Niue. Ko e ha mautolu nō ni ha ke lagomatai tuga ni mai he puhala ke he utaaga tau talo, sivi ke he tau moko mo e taute e tau certificate ke lata mo e tau pepa talo nei ke ta atu ki Niu Silani. Mo e amanaki ni ke hagahaga mitaki e tau talo foki ka hoko atu ke he motu nā ko Niu Silani. Ka e onoono ke he magaaho nei, liga fai magaaho e mena ka he o atu to liu ka ha ke onoono ko e fai talo foki nākai ka fafao. Mo e onoono foki ni ke he tau maala talo he tau tagata ko hai ne fai talo ke uta he toga, ke uafi ka e puhala nei, tuga nei 100 e taga he magaaho nei, ka onoono ke ai la hagahaga mitaki lahi, ko e 600 ka e taga to puke e container, e reefer container ia. Ti to tokolalo agaia ni numela he magaaho nei. Nei ni ne liga fai magaaho ai to liu ka ke onoono ki mua. Ka e liga matutaki agaia ni ka e uta he vakalele he magaaho nei he pisinisi ia. Ka e tuga ni liga ai ti liu ke fakaholo mafiti mai he tau magahala ne o atu ki mua. Ka e onoono ka ke he numela talo mo ka to mua ke fonua. To maeke ke fakahaga mitaki e tau tagata ke ta atu e tau talo ki Niu Silani. Ko e magahala fakamua ne kua fa mahani ai ke tolu po ke fā e puha container ne kua ta atu ai ke he motu ko Niu Silani. Ko e 600 e taga talo ke puke ai e container. Ka ko e tau vahā nei, ko e matagahua fafao talo, kua kitia kua tō hifo e tau numela tagata ne kua tō talo, mo e ha i ai foki falu tau lekua ke he tau magaaho kua mole, ati kua nākai manako ai ke fakafano atu ai e talo ke he vaka toga. Ke he magaaho nei kua manako e matakau fafao talo, pihia foki mo e faahi gahua fonua, ke moua ai fakataitai ke 300 e taga talo ke fafao, ke hafa e puha, ke maeke ke ta atu ki Niu Silani, ka e nākai hokotia ke he tau numela kua manako ki ai. E fai tama tagata ne fakamau hifo e tau ha lautolu a tau talo ke uta e magahala nei. Uta foki he vakalele e tau talo he magahala ia. Ka e onoono ka ha ko e lali ko e fafagu mai ko e fēfē e numela talo ka uta he toga. Mo e onoono atu ka ha he magaaho nei ko e hoko ni ke he 100 e taga talo ne kua puke ke he magaaho nei mo e amanaki ke uta he vaka toga, he toga nei apogi. Ko e tau lekua ni hane onoono ki ai nākai la liu lahi e numela taga talo ne kua liu ai ke fafao ke he lata mo e ha ko e private. Ka ko e mena lahi ni hane onoono ki ai ko e numela, ko e heigoa ka e numela kua lata tonu ke uafi ka e uta he talo ki Niu Silani. Tuga ni a onoono a mautolu ke moua 300 e numela. Ka e hoko ke he magahala ne fakamau hifo e tau taga talo private nei mo e gahua fakalataha mo e taha pisinisi ia. Ko e hoko ni e numela ke he 100. Ka e fakaholo agaia ni e lautolu e fekau nei mo e liga ai ti liu ka ha ke fai foki e tau onoono ka ha ki mua ko e heigoa ni e utaaga ke he tau numela talo ka e loga nakai mua to liu ke fakagahua foki. Ko e taha puhala ne kua lali e faahi gahua ke fakaohooho ai e tau tagata mua atu ki a lautolu e tau fuata ke makaukau ke he matagahua gahua fonua, ti kua manako a lautolu ke gahua ai mo e matakau fakatetemoko, ke he tau fakaakoaga ke he aoga tokoluga, ke fakaohooho e tau fanau ke he tau puhala gahua fonua. Ko e magaaho nei kua lali agaia e faahi gahua malolō hila ke fakamaumau falu he tau lekua ke he tau keipolo hila, tali mai he kape hila he tau faahi tapu kūkū kua mole ki tua, mo e lauia e laulahi he tau fakaholoaga ha lautolu ke he loto taone Alofi. Ko e aho ne afi ne tamate e malolō hila ke he falu matakavi i Fonuakula, mo e gahua e tau tagata gahua ke matutaki ai e taha kave hila ke he transformer he matahala i Huihui. Fai magaaho he gahua ki ai ka kua maopoopo laia ke he aho nei. Pete ni kua fai tauteaga ka lali, kua ke lahi agaia ni e lekua, mo e fai kave hila agaia ni ne kua amanaki ke fakamaumau ke he vahāloto he fale gahua papiliki mo e fale kai a Lina, hoko atu ai foki ke he taha transformer i Tapeu. Mailoga kua tuai e falu e tau kave hila, ka e tupetupe e falu tau tagata ha kua mate fakaofo e malolō hila, mo e malona e ha lautolu a tau koloa ke he tau kaina, ti nākai fai fakatautonu ma lautolu ka lauia tonu ke he tau lekua pehē nei. Nākai maeke ke moua taha talahauaga mai he faahi gahua hila, ha kua nākai nofo ha lautolu a takitaki gahua ke he motu, mo e lavelave foki e hagai ke he magaaho kua matutaki atu e faahi gahua ki ai. Ko e amanakiaga to matutaki atu foki falu ha lautolu a tau gahua ke he tau kave hila ke he faahi tapu ka hau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ua nimo ke o atu ke kitekite atu ke he tau fakamatalaaga vagahau Niue he aoga tokoluga ke he aho pogipogi. Pihia foki ni mo e tau feua sipote he tau aoga fakamahani mai he tau maaga i tua, amanaki a lautolu ke hoko atu ai ke he fonua nā i Avatele. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.